Ih mĭn hlăm klei mĭn ih mni ñu siam, ih tlĕ piu leh. Snăn yơh. Ih mĭn hlăm klei mĭn ih, ih tluh. Ih mĭn hlăm klei mĭn ih mni ñu siam, ih tlĕ piu leh. Snăn yơh. Kâo kiểm tra Facebook diih, kâo ƀuh diih dôk mbĭt hŏng anăn, phung bi kdơ̆ng hŏng kâo. Hello, phung găp. Suaih pral mơh hĕ? Năm phê êlâo. Si ngă phung ƀuôn sang drei ƀuh? Hlei kơ ñu dôk lač anăn? Sĭt drei dlăng, drei mâo klei čiăng leh. Amâo thâo ôh, ñu lač kơ ung ñu pô. Ñu wơr lač kơ ană, phung găp ah. Ung ñu ngă anăn. Drei ƀuh hlăm video kâo mdah tal êlâo anăn. Sĭt kơ ñu lač anăn, tơdah mnuih mâo mô̆, mâo ung leh, mâo gŏ sang leh. Drei dưi mơh drei ngă snăn hĕ? Ngă hĕ sĭ hŏng dŏ, ung mô̆ ta. Ƀiădah lĕ amâo djŏ ôh, mă anak mơ̆ng ñu duan, sĭt kơ bi găl anăn. Drei dlăng video tal êlâo, drei ƀuh leh kâo mdah anăn. Kđip kâo, kâo kngan, bi jơ̆ng kngan bi sô̆ mbĭt. Si ngă ih anei, ih wơr hlei kơ đei, nao lač kơ ung pô. Amâo thâo ôh ung pô nao tlĕ piu anăn hŏng mniê mkăn. Lŏ lač ih ayŏng ah. Mô̆ ih nao blŭ ih snăn. Lač kơ mô̆ ih, brei ñu mdei yơh. Mdei! Lŏ ur ktang mơh, brei ñu mdei. Mdei! Mdei yơh! Ƀuh leh ka? Kăp mtă ih kơ mô̆ ih mơh lĕ. Ñu mưng, ñu blŭ hlăm Facebook, ñu amâo thâo blŭ ôh. Dôk lač kơ arăng, ƀuh mniê, ƀuh tluôn prŏng, ƀuh đah da prŏng, mâo klei čiăng, klei tlĕ piu leh. Dah snăn, drei hiu êlan klông, mơam mtiê hlăm tih ra, đa mniê kai ƀat, drei dlăng djŏ gơ̆ arăng hlăm mâo tian jih yơh, noh anei. Hei dih mô̆ ih ayŏng ah. Ngă mkra video content, câu like hĭ kơ ih, ñu wơr leh, lŏ mtă kơ mô̆ ih hŏ. Mô̆ ih năng ai gơ̆, ñu rŭng dlô kŏ leh, ñu rŭng leh. Năm phê anei. Năm phê lu ƀiă. Mâo klei tỉnh táo hlăm kŏ dlô. Dah mâo klei năm phê ôh, mâo tỉnh táo ôh, blŏh, kŏ dlô. Blŭ ča. Phung ƀĭng găp drei thâo mơh. Năng dŏ klei ñu lač phung ñu bi kdơ̆ng. Phung drei đa mă rup, đa video diñu anăn. Đa nao bình luận, diñu lač kơ drei phung bi kdơ̆ng, phung ƀai, phung yang jhat. Kâo amâo čiăng blŭ ôh video mdê anei. Ƀiădah lĕ ăt čiăng blŭ hĕ mơh. Tơdah drei amâo blŭ ôh ñu mưng. Tơdah ñu lač kơ pô anei hŏ. Kơ pô anei ñu lač anăn dưn mơh, hjăn pô anei. Ñu đăm lač ôh jih jang. Sĭt si ñu blŭ anei lĕ, ñu lač jih jang. Djŏ sa čô mnuih ôh. Phung ƀuôn sang drei, phung ƀĭng găp drei dưi mơh ư̆ hĕ? Kăp bình luận ti gŭ anăn. Kâo gơ̆ ăt hmư̆ mơh, arăng gơ̆ mtô lač snei. Sĭt drei mâo leh mô̆ anak, đa gŏ êsei, drei bi nhắn tin kơ pô anei, kơ pô dih, drei nao bi mtuôm, drei nao hẹn hò, đa nao tinei kơ dih. Snăn arăng pia tlĕ piu hiu mdiê leh, kâo gơ̆ ăt hmư̆ mơh, arăng gơ̆ lač snăn. Djŏ ôh si hŏng ih lač anei anăn. Dlăng kơ boh tluôn, dlăng kơ đah da, drei mâo klei čiăng leh, hei dih blŭ. Snăn anei phung ƀĭng găp ah. Đăm tŭ ai ôh, đăm tŭ bi ôh phung ƀĭng găp hŏ, phung ƀuôn sang hŏ. Anei lĕ, ñu lač kơ ung ñu pô. Snăn anei, mni lač jăk kơ phung ƀĭng găp drei dlăng video anei.